Tüfachi troy kimün mew amuleafiyiñ ti pu newen mülelu mapu mew, los poderes de la naturaleza. Mari mari, kimnieafimi kachi kom newen niekey ñi ngen, ngen nieyngün. Femngechi feytachi dungu epew mew ka ta tripalu, müley ta Sumpall pingelu ta lafken mew, feymew müley wawlutukelu ko mew, kawakawa feypingekey, fey ta ngenküleyngün ngen kulliñ, ñi solli kulliñ mew müley ta fütake mawidantu mew, kom lof pu wichuleyey, nieyngün tañi pu newen, ka femngechi kom ta feneyngün kan rüfngeyngün. ¿Chem newen fewla kimniefimi tüfachi adentun mew? ¿Ka chem newen ta kimfimi am? ¿Chem newen mapu mew mülelu nieymi tami kalül mew am? Fewla nülküntunge ti pu üy ti pu newen mew feychi adnielu, ka femngechi adentunge ka newen mülelu mapu mew. A continuación, une cada nombre con el poder que representa. Sumpall, kawakawa, marükian, Mangkian, küpüka, walal, trülke weküfü, newen kura, deñoykawe. Fewla may kimafiyiñ ñi reyma ñi küdaw ka ñi mülewe. El trabajo de mi familia y dónde vive. Mapudungun mew newentu pepilkantunge tüfachi ramtun ka wiñotun dungu tami trürwen mew. A continuación, practica con un compañero en voz alta las siguientes preguntas y respuestas. ¿Chem küdaw niey tami chaw? Tañi chaw küdawkey mapu. ¿Chem küdaw niey tami ñuke? Tañi ñuke trafkintu küdawkey. ¿Chem küdaw niey tami lamngen? Tañi lamngen chillkatukey universidad mew. Fewla may, ka kañpüle kintunge ta trür, fey wiño pepilkatunge tüfachi pu ramtun. Welu fewla wüldungutuaymi eymi tami chumngechi felen. Dullinge feyti wüldungun wirintukulelu feyti mew. A continuación, cambia de compañero y practica nuevamente una pregunta, pero ahora contestando según tu propia realidad. Escoge la respuesta del listado de oficios. ¿Chem küdaw niey tami chaw? Tañi chaw. Listado de oficio. Wentru kimeltuchefe, rütrafe, widüfe, dewma kofkefe, trafkintufe, conserje, allkantufe, küdawmapufe, dapilniepelu fillke füfüñ, küdawfe, wantukelu ruka, ingka dungupelu, kakelu wirintukufe fey ta mew. Ka femngechi llemay, müley ta domo inapelu tüfachi küdaw. ¿Chem küdaw niey tami ñuke? Tañi ñuke. Makuñfe, liftufe, dewmayalfe, ayelchepekelu, domo kimeltuchefe, pelotu rakiduamkelu, trafkintufe. Fewla may kimafimi feytachi pu ad mapu ñi üy mapuchengen amchi, apolfinge kake üy waria mew mapudungun mew amulelu. Inaramtunge ñi chem pilen feytachi pu üy. ¿Conoces estos lugares? Sus nombres son de origen mapuche. Completa el listado en otros nombres de pueblos, ciudades derivados al mapudungun y averigua su significado. Feymew konli tüfachi dungu. Angol, subida de gatos. Caburgua, cuchara de palo. Weyeltuwe, es un espacio en el cual las personas la utilizan para poder nadar. Wapi, isla. Melipewünko, cuatro esteros que se juntan. Nawelfüta, tigre grande o un tigre enorme. Ñidol, líder, el cerro más elevado. Pukono, corresponde a un conjunto de aves. Temuco, Temuntuko, es un espacio el cual el río está rodeado de árbol denominado temu. Likan rayen, flor de piedra. Kewle, árbol con frutos comestibles. Fewla may rulpadunguafiñ mapudungun mew. Reproducir palabras en mapudungun. Fewla rulpafinge newentu dungun mew tüfachi troy dungun, fey wüla wirilkontufinge feytichi dungun kimniefilu. Lee en voz alta las siguientes oraciones y luego subraya las palabras que conozcas. Tañi chaw dewmakey ruka, rukafengey. Tañi chaw küdawkey mapu mew, mapu küdawfengey. Tañi chaw kimeltungey pu pichikeche, kimeltuchefengey. Tañi chaw küdawkey kiñe fütra ruka mew. Adkintu ka dapienekefi ti ruka. Tañi chaw küdawkey waria mew. Tañi chaw küdawkefi ta mamüll, maytrüfkefi. Tañi chaw küdawkey ta lafken mew, challwafe wentrungey. Tañi chaw trafkintukey fillke kachu konkelu iyal mew ka fillke fün anümka. Trafkintufengey. Fey wüla apolfi nentufenge tüfachi pu troy dungun. Completa las siguientes oraciones. Tañi chaw ngey, tañi ñuke ngey, tañi peñi ngey, tañi lamngen ngey. Fey wüla may dungulfimu tami kimeltuchefe emu tüfachi troy dungu. Lee junto a tu educador el siguiente texto. ¿Chem küdaw nentungekey tüfachi lof mew? Tüfachi lof mew nentungekey fillke küdaw. Müley nganün küdaw, müley tukukan, müley irakan mamüll küdaw, müley witralkan küdaw. Waria mew ka nentungekey fillke küdaw. Dewman rukan küdaw, dewman rüpün küdaw, amul wingka pañillwe, ka femngechi llemay chew ñi yenemum fantren iyal küdaw mew. Fewla may, che dungun ka weñodunguntukengekey, kimfimi kay chem pilen, wirintukunge feyta mew. Dullinge ti troy dungu mew kechu dungun kimnienolu eymi ñi chem pilen, wirintukufinge feyta mew. Inaramtufinge tami kimeltuchefe mew ta chem pilen tüfachi pu dungun. Adkintufinge fewla tüfachi adentun dungu, fey feypinge chem ñi pilen tüfachi pu troy dungu. Observa las siguientes ilustraciones e intenta adivinar qué significan estas expresiones. Müley nganün dungu. Müley tukukan küdaw. Müley inakon mamüll küdaw. Müley witralkan küdaw.